Aaniin. Mii iwe miinawaa ge-izhi-anishinaabemoyan gikinoo'amaadiwin. Odaanaang omaa gigii-noondawaag niizhin e-gii-nagishkodaadiwaaj nishtam. Daga sa bizaan igo maajitoodaa. Bizindan owe gaa-ikidoomagak. Mii dash miinawaa naabi-ikidon. Aaniin. Aaniin. John indizhinikaaz. Giin dash? Margaret indizhinikaaz. Aan endaso-akiiwineyan? 20 indaso-akiiwine. Oh, gigikenimaa na Mike? Gaawiin nigikenimaasii. Oh, gegaa-sh wiin gigikenimaa. Wegonen e-minwendaman ji-doodaman? Niminwendaan ji-giizizekweyaan. Gidanokii na? Enh. Aandish ezhi-anokiiyan? Ozhibii'igewigamigong indanokii. Oh, baanimaa apii. Haaw, baanimaa apii. Haaw, John ikido e-izhinikaazoj zhigwa gii-gagwejimik giin. Gimaamikaw na aaniin gaa-ikidod? John indizhinikaaz. Giin dash? Mii ekidod. Giinishtam ikidon. John indizhinikaaz. John indizhinikaaz. John indizhinikaaz. Giin dash, giga-ikid. Giin dash? Giin dash? Mii gwayak. Giwii-gikendaan aan endaso-akiiwined. Aaniish iwe ekidong? Aan endaso-akiiwineyan? Ikidon, aan endaso-akiiwineyan? Aan endaso-akiiwineyan? Aan endaso-akiiwineyan? Mii gwayak. Gi-20 daso-akiiwine. Aaniish iwe ekidong? 20 indaso-akiiwine. Giinishtam ikidon. 20 indaso-akiiwine. 20 indaso-akiiwine. 20 indaso-akiiwineyaan. Gakina maamaw. 20 indaso-akiiwine. 20 indaso-akiiwine. Mii gwayak. Gigii-gagwejimaa Margaret daga ji-gikenimaaj Mike. Aan ekidoyan? Gigikenimaa na Mike? Bekaaj ikidon. Gigikenimaa na Mike? Gigikenimaa na Mike? Gigikenimaa na Mike? Gakina maamaw. Gigikenimaa na Mike? Mii gwayak. Gaawiin gigikenimaasii Mike. Aan ekidoyan? Gaawiin ingikenimaasii. Giinishtam ikidon. Gaawiin ingikenimaasii. Gaawiin ingikenimaasii. Gaawiin ingikenimaasii. Aaniish ezhi-gagwedweyan, what do you like to do? Wegonen e-minwendaman ji-doodaman? Haaw, biminizha'oshin. Ikidon, wegonen. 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 E-minwendaman. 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 Ji-doodaman. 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 Haaw, gakina maamaw. Wegonen e-minwendaman ji-doodaman? Wegonen e-minwendaman ji-doodaman? Mii gwayak. Giminwendaan ji-giizizekweyan. Gakina maamaw giga-ikidomin. Ikidon, niminwendaan. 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 Ji. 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 Giizizekweyaan. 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 Gakina maamaw. Niminwendaan ji-giizizekweyaan. Niminwendaan ji-giizizekweyaan. Mii gwayak. Aaniin enendaman gaa-ijigaadeg gidanokii na? Do you work? Haaw, ikidon, gidanokii na? Gidanokii na? Gidanokii na? Gakina maamaw. Gidanokii na? Gidanokii na? Ozhibii'igewigamigong gidanokii. Ozhibii'igewigamigong izhinikaade band office anishinaabemong. Maamaw ikidodaa ozhibii'ige. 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 Wigamigong. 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 Indanokii. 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 Ozhibii'igewigamigong indanokii. Ozhibii'igewigamigong indanokii. Ozhibii'igewigamigong indanokii. Gwayak gigii-doodaan. Mii iwe. Anishinaabemon daso-giizhig. Miigwech.